Rad awn daɣ iniɣ azul fell-awen, iniɣ-awen berrkat didnaɣ. Ɣassad ɣ usays n isafaren ra nsawel f ɛerqessus lli gan ɣ iẓuran n tuga d ittawssan mass bahra ifulki i tmuḍan n uxsan. Tugt n tifawin, ḍfurat didnaɣ ɣilad nit f ɛerqessus. Ɛerqessus neɣ aẓur n ssus iga ɣ taddagt lli d-inkern ɣ tugt n tmizar zund Surya d Asya meẓẓin, d tuẓẓumt n Asya d Urupa d Miṣr. Ar d-inker ɛerqessus ɣ kigan n tmizar n berra, lurupiya d lasyawiya. Ɛerqessus ɣ tasufra taqburt neɣ ṭṭibb aqbur. Iqbuṛn imiṣriyin d ṛṛuman d iɛṛabn ssn tuga-ns, d iggut ma fllas aran ɣ idllisn iqbuṛn. D ar ttinin mass ifulki i yiraran d lmɛda, dars atig n ujijji bahra imqquṛn. Imiṣriyin iqbuṛn ḥiyyn lɛaṣir s iẓuran n ɛerqessus. Iẓuran-ad ufan-tn-in ɣ lqbr n lmalik Tut. Ktacfn-t ɣ usggwas n 1923. D kka-tt-inn iḍbibn imiṣriyin ar t-serkasn d isafarn ḥerranin. Afad ɛerqessus a yajj isafarn-ad ad imimn, ar sis tjjin timuḍan n tasa d adan. Yan uḍbib ɣ Lyunan ar ittini mass iga ɣ ujijji n rrwaḥ d taɣuft d irifi bahra. D iḍbibn iɛṛabn nawln-t ɣ tiram d ɣ isafarn. Ar ittini Bnu Sina ɣ uzrf mass ifulki i yimugas, d ar isrṭab taqqayt d turin, d ar issinif irifi. D ifulki i lmikrubat n lmɛda d wadan d lḥerqa n lbula. Iẓuran n ɛerqessus gisn lgalsirizin, zund lamlaḥ d lkalsyum d lputasyum d lḥimḍ lglisirizik. D lḥimḍ-ad ar isbidd, ar inqqa lmikrubat, d ar ittawes ɣ ujijji n tiḥbbit n lmɛda. Ɣilad ɛerqessus ar t-ttnawaln ɣ tɣawsiwin n ṣṣaydaliya neɣ lfrmasyan irksn, lli ttawssan ɣ ujijji n tḥbbit n lmɛda d iraran lli tggan ɣ tmitar n tilli tarunin d anusm. Tiɣawsiwin-ad n usafar lli ɣ irks ɛerqessus lli ttilin ɣ lfrmasyan, nnan mass fkant tayafutin bahra ɣudanin ɣ ujijji. D ɣilad llan isnubbucn n ṣṣaḥt, fad ẓẓun tuga n ɛerqessus, d ad srksn lḥimḍ lgalsirihizik lli llan ɣ ɛerqessus ɣ ddwa neɣ ɣ isafarn. Ɛerqessus ur iɛdl i mddn-ad dar ṭṭunsyu ar yaqqlay. Acku ar ittawes f a iḥbu aman ɣ ugns n ddat tizi ɣzzifn. Mayad ar itgga ɣ isragn n ṭṭunsyu a iɣli. Mic timitar-ad ur a sul tɣamant iɣ t ur icca ufgan. D ar tnṣaḥn willi mi iḍḍar ṭṭunsyu ad t-cttan, acku ar bahra issaqlay ṭṭunsyu. Ɣ mk lli bda, isafarn-ad wala isafarn lli nzzan ɣ lfrmasyan, a tn ur tswim wala tccam-tn abla iɣ zwar ssn iḍbibn-nnun. Afad ad tḥbum ixfawn-nnun ɣ tugt n tmukrisin ɣ tdusi-nnun. Ɛerqessus illa ɣ tugt n tmizar, d ar d-inkkr d lḥin d wakal. Tifawin yaḍnin rad tent nḍfur d uslmad lli isnubbucn ɣ tuga Lḥu Majidi. Ɛerqsus ittyassn s yism-ns lɛilmi Glycyrrhiza glabra. Iga yat tuga nna ɣur llan iẓuran iɣzzafn, itxitirn f imṛṛa, yilla lmadaq irẓagn cwiyya ay iḥṛṛa. Tuga txdad sin tafa yidɣarn indan, rɣan cwiyya. Ay nna ɣas tlla kullu tmizar isuggun xf lbaḥr labyaḍ lmutawaṣṣiṭ, g ljanub n Amirika, tili awd g ccrq lawṣaṭ. G tmizart xs ad ak iḍr imiḥ n uẓur g wakal, f imṛṛa ay dda inkr ikdid d tuga yaḍn nna ɣur llan iẓuran yaḍn iggudin. Ay nna ɣas da ntafa ɛerqsus kuluqt. Ddirasat nna ittugan g 1950 ufant nnit bzzaf blli ɛerqsus iṣlḥ i lmɛda, iṣlḥ i wjjuji, xaṣṣatan n l'ulcère d rrwaḥ d tusut. Llan digs bzzaf n lmawad iṣlḥn. Nna ittyassn bzzaf i l'ulcère da ttusemma l'acide glycyrrhizique. Lmaddat xa idda ijjujuyn l'ulcère, tili digs diɣ les coumarines, les flavonoïdes, les alcaloïdes, d bzzaf n lmawad nna ntafa g nnabatat yaḍn d iskkula yaḍn iṣlḥn i wujuy. Adu yunij ḍigla ijjab dayim yan ayn ɣazanin. Tlkm tizi lli ɣ rad didun mṣifiḍɣ mqqar ur siwn sɣiɣ. Arzqi ɣ tinna rbiɣ usays n isafarn ɣ tbadut tamaziɣt.